ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓙꓵꓻ ꓥꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓯ ꓙꓵꓻ ꓫꓵꓻ ꓡꓲ ꓢꓯꓸ ꓡꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓙꓵꓻ ꓓꓳ ꓥꓳ꓿ ꓟꓽ ꓫꓵꓻ ꓞꓲ ꓞꓲ ꓥꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳ꓿ ꓮ-ꓟꓯ꓿ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓕꓲ ꓑ ꓟꓴ ꓡꓳ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲ ꓓꓳ ꓙꓳ ꓝꓲ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓚꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓦ ꓡꓳ ꓞꓲ ꓡꓲ ꓣꓳ ꓖꓰ ꓚꓳ ꓠꓬ ꓪ ꓥ ꓜꓳ ꓟꓶ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓙꓳ ꓢ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓛꓳ ꓖꓳ ꓛꓳ ꓡꓳ ꓘꓴ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓜꓳ ꓕꓲ ꓛꓳ ꓖꓳ ꓛꓳ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓬ ꓥ ꓐꓯ ꓟ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓡꓯ ꓫꓬ ꓛꓲ ꓡ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓡꓯ ꓬꓲ ꓡ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓬ ꓞꓳ ꓢꓴ ꓟ ꓒ꓿ ꓡ ꓡ ꓡ ꓡ꓿ ꓟꓽ ꓦ ꓗꓷ ꓜꓯꓼ ꓡ ꓪ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓒ ꓗꓪ ꓠꓽ꓿ ꓤ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓛꓲ ꓕꓽ꓿ ꓠꓹ ꓦꓪ ꓛꓬ ꓕꓽ ꓢꓰꓽ ꓚꓬ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓮꓽ ꓚꓵ ꓞꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓧꓪ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓐꓳ ꓕꓽ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓡꓯ ꓘꓶꓸ ꓑꓬꓱꓼ ꓡ ꓕꓲ ꓟ ꓘꓶꓸ ꓧꓪ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓟꓲꓽ ꓧꓳꓽ ꓬꓰ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓙꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓘꓴꓽ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓟ ꓜꓲꓽ ꓓꓴ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓥꓪ ꓢ ꓕꓲ ꓥꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓒꓬꓱꓼ ꓟ ꓮ ꓣꓳ ꓤ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓚꓬꓴ ꓢꓲ ꓒ ꓮ ꓟꓶ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓒꓬꓱꓼ ꓙ ꓡꓯ꓾ ꓮ ꓟꓶ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓙ ꓡꓯ꓿ ꓮ ꓙꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢ ꓩꓴ ꓡ ꓟ ꓝꓴꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓴꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓝꓴꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓙꓳˍ ꓟ ꓗꓴꓸ ꓓꓴ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓡꓲ ꓙꓲ ꓙꓱꓹ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓓ ꓣꓳ ꓐꓲ ꓙꓲ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓧꓪ ꓟꓽ ꓟꓳꓻ ꓥ꓿ ꓥꓪ ꓗꓴꓸ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓳˍ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓲ ꓛꓬ ꓗꓪ ꓡ꓾ ꓟꓲ ꓛꓬ ꓗꓪ ꓡ ꓢꓲ ꓮꓽ ꓟꓲ ꓢ ꓮꓽ ꓫꓵ ꓙꓳˍ ꓟ ꓟꓲ ꓢ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓫꓵꓻ ꓙ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓫꓵꓻ ꓙ ꓡꓳ ꓗꓴꓸ ꓓꓴ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓔ ꓑꓳꓸ ꓠꓬ ꓬꓲꓼ ꓪꓽ ꓙꓵꓽ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓗꓪꓽ ꓬꓰ ꓩꓴ ꓧꓳꓽ ꓗ ꓕꓱ ꓟ ꓖꓶ ꓔ ꓠꓴ ꓟꓲꓸ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓘꓴꓻ ꓣꓳ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓙꓳˍ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓤ ꓘꓳꓽ ꓕꓯ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓥꓳ ꓡꓰ ꓘꓳꓽ ꓕꓯ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓥ ꓠꓲꓽ ꓤ ꓢꓲ ꓤ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓘꓳꓻ ꓣꓴ ꓢꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓔꓬ ꓔꓬ ꓥ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓗꓷ ꓟ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓘꓳꓽ ꓑꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓖꓶ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓘꓳꓽ ꓥ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓘꓳꓽ ꓕꓯ ꓐꓯ ꓟ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓡ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓘꓳꓽ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓚꓵ ꓟ ꓔꓯ ꓘꓳꓻ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓓꓰꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓢ ꓠꓬ ꓠꓬ ꓔꓷꓹ ꓟ ꓫꓱ ꓫꓱ ꓐꓯ ꓛꓳ ꓡ ꓗ ꓖꓶ ꓮ ꓟꓶ ꓢ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓐꓱ ꓶ ꓔꓷꓹ ꓡ ꓗ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓙꓲ ꓟꓽ ꓔꓷꓹ ꓡ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓚꓰ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓔꓷꓹ ꓡ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓔꓽ ꓢꓲ ꓚꓬꓹ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓖꓴꓽ ꓙꓽ ꓒꓳꓹ ꓡ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓘꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓻ ꓘꓹ ꓥꓳ꓿ การที่พระเยซูคริสต์ไปบนสวรรค์เนี่ย สักวันหนึ่งพระเยซูคริสต์จะมารับเรานะ คนที่เชื่อพระเจ้าเนี่ยคุณจะได้ไปอยู่กับสวรรค์นะ ไปอยู่กับพระเจ้านะ มีชีวิตนิรันดร์จริง ๆ นะ พระคัมภีร์บอกอย่างนี้ พระคัมภีร์บอกว่า ตอนที่พระเยซูคริสต์ลงมา เมฆนี่เป็นคนพาลงมานะครับ พระคัมภีร์บอกว่า เห็นไหม เมฆนี่สำคัญมากนะ และวันนี้อาปากะวะยาและครอบครัวทุกคนก็มีโอกาส หรือมีสิทธิ์ มีอำนาจในบนสวรรค์ของพระเจ้า ꓮ ꓟ ꓗꓷ ꓢꓳ ꓔꓯ ꓡꓯ ꓓꓻ ꓬꓯꓼ ꓟꓳ ꓓꓳ ꓬꓲ ꓟꓳ꓿ ꓟꓲ ꓡꓯ ꓙꓳ ꓟꓳ꓿ ꓮ ꓐꓯ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓡꓯ ꓥ ꓣꓳ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓡꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓥꓶˍ ꓟ ꓦ ꓕꓴ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓞꓲ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓫꓬ ꓡꓰ ꓥ ꓟ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓢꓲ ꓟꓶꓽ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓒ ꓕꓽ ꓡꓲ ꓪꓴꓽ ꓠꓲꓹ ꓟꓶ ꓢꓰꓽ ꓡꓯ꓿ ꓦ-ꓡꓱ-ꓡꓱ-ꓬ꓾ ꓪꓴ-ꓢ꓾ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓚꓰꓼ ꓢꓴ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓳ꓿ ꓐꓹ ꓐ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓫꓵꓸ ꓔꓯꓽ ꓢꓲ ꓮꓸ ꓚꓵ ꓟꓸ ꓔꓯꓽ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ꓿ ꓐꓹ ꓐ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓕꓱ ꓟꓬ ꓫꓵꓽ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓶꓼ ꓓꓰꓽ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ ꓪꓽ ꓘꓴˍ ꓟ ꓚꓵ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓮꓸ ꓫꓵˍ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓐ ꓡ ꓟ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓢꓴ ꓚꓬꓴ ꓙ ꓢꓴ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓐꓹ ꓐ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓓꓰꓽˍ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓐꓹ ꓔꓲ ꓐꓶꓽ ꓡꓰ ꓟ ꓔꓲ ꓐꓶꓽ ꓡꓰ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓬꓲ ꓔ ꓙꓰ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓯꓸ ꓢꓲ ꓡꓳ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓟ ꓡ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓡꓱ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓪꓴꓸ ꓓꓴ ꓛꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓔ ꓙꓰ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓒ ꓠꓯ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓛꓬ ꓗꓷ ꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓔꓳ ꓛꓳ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ꓿ ꓟꓲ ꓟꓬ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓠꓲꓽ ꓒ ꓓꓽ ꓟ ꓬꓲ ꓗꓷ ꓦ ꓡꓱ ꓡ ꓢꓲ ꓗꓷ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓛꓲ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓠꓲꓽ ꓜꓳꓽ ꓗꓷ ꓠꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓒꓬꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓔꓳ ꓛꓳ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓥ ꓠꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓔꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓔꓬ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓯ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓐ ꓡ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓢ ꓖꓶ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓡ ꓕꓽ ꓠꓬꓲ ꓗꓳ ꓓꓱꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓠꓬ ꓥ꓿ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓟꓶ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟꓹ ꓟꓸ ꓗꓪ ꓠꓲꓹ ꓙ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲꓹ ꓙꓲ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓶꓽ ꓦ ꓪꓴꓽ ꓙꓲ ꓓꓽ ꓗꓷ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓶꓽ ꓦ ꓪꓴꓽ ꓙꓲ ꓓꓽ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓓꓪ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓡꓰ ꓟ ꓥ ꓟꓶꓽ ꓦ ꓪ ꓬꓲ ꓓꓽ ꓗꓷ ꓟ ꓫꓵ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓔ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓙꓰ ꓥ ꓟꓬ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓓ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟꓶꓽ ꓦ ꓪ ꓬꓲ ꓓꓽ ꓗꓷ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓟ ꓔꓯ ꓫꓵ ꓟ ꓔꓯ ꓪ ꓔꓯ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓢꓯꓸ ꓐꓬꓱꓽ ꓐꓬꓱꓽ ꓢꓯꓸ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓔ ꓫꓵ ꓓꓵꓽˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓐꓽ ꓓꓴ ꓟ ꓘꓳ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓡ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓲꓹ ꓪꓴꓽ ꓥ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓠꓲꓹ ꓪꓴꓽ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓥ ꓡꓳ ꓓꓰ ꓑ ꓙꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓒ ꓔ ꓬꓲ ꓪ ꓐꓯ ꓥꓪ ꓒ ꓔ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓳ ꓓꓰ ꓥ ꓡꓳ ꓗꓷ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓟꓳ ꓒ ꓡꓳ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓒ ꓔ ꓬꓲ ꓟ ꓛꓲ ꓡꓳ ꓓꓰ ꓧꓶꓽ ꓬꓲ ꓐ ꓡ ꓐꓹ ꓐ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓐ ꓡ ꓐꓯ ꓟ ꓥꓪ ꓙꓵꓽ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓑꓲ ꓡ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓢ ꓘꓪ ꓬꓲ ꓟꓶ ꓟ ꓓ ꓥꓪ ꓦꓬꓼ ꓥ ꓟ ꓕꓯ ꓡꓯ ꓐꓹ ꓐ ꓪꓴ-ꓢ ꓥꓪ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓙ ꓡꓰ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓙ ꓡꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓥꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓬ ꓐꓲ ꓓꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓟꓽ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓴ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓗꓷ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓡꓳ ꓪꓽ ꓘꓴ꓿ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓟ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓜꓲꓽ ꓑꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓧꓪ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓦ ꓠꓯꓹ ꓗꓪ ꓓꓳ ꓙꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓡꓳ ꓓꓰ ꓑꓳꓸ ꓟ ꓞꓰꓻ ꓡꓳ ꓡꓯ꓿ ꓔꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓢꓴ ꓞꓰꓻ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓞꓲ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓟ ꓥꓪ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓑꓬꓱꓼ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓥꓪ ꓮꓽ ꓠꓸ ꓐꓹ ꓐ ꓪꓴ-ꓢ ꓳ꓾ ꓠꓴ ꓠꓽ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓐꓷ꓿ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓝꓲ ꓝꓲ ꓬꓲ ꓖꓶ ꓡꓺꓳ꓿ ꓬꓳ ꓬꓲ ꓤ ꓬꓲ ꓡꓱ ꓓꓰꓽ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓽ ꓚꓵ ꓞꓲꓽ ꓠ ꓠꓹ ꓖꓶ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓪꓴ-ꓢ꓿ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓐꓶ ꓓꓴ ꓥ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓢꓷꓸ ꓙ ꓟꓳ ꓙ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓮ ꓟꓶ ꓮ ꓪꓴꓽ ꓦ ꓡꓱˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓽ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓡ ꓟ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓦꓶ ꓧꓸ ꓫꓵꓽ ꓡ ꓞꓳ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓥꓪ ꓦꓶ ꓔꓬ ꓪꓵ ꓫꓱꓸ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓠꓲꓽ ꓡꓯꓸ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓝꓳ ꓥꓳ꓿ ꓥꓪ ꓦꓶ ꓬꓰ ꓔꓯ ꓖꓼ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓢ ꓗꓷ ꓖꓼ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓩꓴ ꓤ ꓖꓼ ꓕꓯ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓬꓰ ꓝꓳ ꓥꓳ꓿ ꓟꓸ ꓒ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓘꓴ ꓡ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓢꓴ ꓦꓬꓼ ꓚꓬꓹ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓥꓪ ꓟꓬꓹ ꓘꓶꓽ ꓟꓽ ꓒꓬꓱ꓿ ꓟꓸ ꓒ ꓠꓴ ꓮꓽ ꓚꓬ ꓚꓬꓴ ꓐꓯ ꓥꓪ ꓚꓬ ꓬꓰ ꓥꓪ ꓕꓲ ꓡꓯꓼ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓐꓯ ꓥꓪ ꓐꓳ ꓕꓯ ꓐꓯ ꓡ ꓟ ꓗꓰ ꓢꓲ ꓠꓲꓹ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓦꓬꓼ ꓕꓲ ꓚꓬꓹ ꓡꓯ꓿ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓗꓷ ꓫꓵ ꓟ ꓡꓯꓸ ꓟꓳꓻ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓮꓽ ꓗꓷ ꓢ ꓔꓳ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓐꓱ ꓥꓪ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓔꓬ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓥꓳ ꓦꓳ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓥꓪ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓡ ꓟ ꓥꓪ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓬꓰ ꓓꓴ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ꓿ ꓢꓲ ꓙ ꓚꓬꓸ ꓙ ꓓꓴ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓪꓴꓸ꓾ ꓢꓲ ꓧꓳꓽ ꓕꓸ ꓧꓪꓽ ꓧꓳ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓡꓯ ꓥ꓿ ꓥꓪ ꓓꓰ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓮ ꓓꓵꓽ ꓫꓵꓽ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓥ ꓟ ꓑꓱꓸ ꓛꓲ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓙꓰ ꓦ ꓡꓱ ꓙ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓟꓶ ꓡꓰ꓿ ꓙꓬ ꓗꓷ ꓫꓵ ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓡꓯ ꓥꓪ ꓗꓷ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲꓹ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓬꓰ ꓟꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓪꓴꓽ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓯꓸ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓗꓷ ꓔ ꓟ ꓠꓯꓸ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓪꓽ ꓬꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓙꓲ ꓑ ꓡ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓬꓰ ꓥ꓿ ꓕꓶꓻ ꓕꓶꓻ ꓡꓰ ꓫꓵꓻ ꓖꓶ ꓢꓯꓸ ꓖꓶ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓙꓵꓻ ꓠꓬꓲ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓥ꓿ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓠꓬꓲꓸ ꓤ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓥꓳ ꓥ꓿ คือพระวจนะของพระเจ้าว่าเราจะไม่เป็นคนเก่า เราจะเป็นคนใหม่ คนเก่าเราอาจจะเป็นคนคิดไม่ดี คิดชั่วร้าย เราอาจจะเป็นคนดื่มเหล้า เราอาจจะเป็นคนเกเร หรือเราอาจจะเป็นขโมย หรือเราอาจจะเป็นคนใจคด หรือเราอาจจะอยากจะฆ่าคน หรืออยากจะทำมั่ว หรือว่าประพฤติในการชั่วร้าย สิ่งเหล่านี้นะครับ เราจะทิ้งให้หมดเลย เราจะไม่ทำอีกแล้ว ꓟꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓫꓵ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓹ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓔꓬ ꓥ꓿ ꓮ ꓟ ꓫꓬ ꓔꓳ ꓡ ꓒꓲ ꓕꓲ ꓬꓰ ꓟ ꓡꓰ ꓥ ꓟꓽ ꓥ ꓬꓲ ꓕꓳ꓿ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓬ ꓟ ꓞꓲ ꓠꓯ ꓟ ꓢꓴ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓮ ꓙꓵ ꓘꓴ ꓕꓲ ꓢꓲ ꓠꓯ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓥꓳ ꓐꓯ꓿ ꓮ ꓫꓵ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓡ ꓞꓳ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓑꓲꓽ ꓧꓪ ꓬꓲ ꓔ ꓥ ꓐꓯ꓿ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓲ ꓛꓬ ꓗꓪ ꓡ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓛꓬ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓒ ꓫꓬ ꓟꓲ ꓢ ꓘꓽ ꓫꓵ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓶ ꓓꓴ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓮꓽ ꓣꓳ ꓡꓯꓸ ꓙꓱˍ ꓟ ꓥ ꓡꓯ꓾ ꓮꓽ ꓣꓳ ꓦꓲ ꓠꓬꓲ ꓝꓴꓲ ꓪꓽ ꓒꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓥ ꓫꓵ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓟ ꓟꓲ ꓢ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓢ ꓘꓽ ꓫꓵ ꓡ ꓫꓵ꓿ ꓠꓴ ꓢꓪꓸ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓵ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓘꓽ ꓫꓵ ꓑꓶꓸˍ ꓥ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓥ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓢ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓕꓳ ꓕꓽ ꓒꓲꓼ ꓡꓰ ꓝꓲ꓿ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓓꓳ ꓟꓶꓽ ꓓꓳ ꓔꓳꓹ ꓜꓲꓼ ꓡ ꓕꓽ ꓣꓳ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓘꓳ ꓓꓵꓽ ꓔꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓚꓰ ꓥꓪ ꓢ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓙ ꓠꓹ ꓟ꓾ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓦꓵ ꓙ ꓠꓹ ꓟ꓾ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓑꓳꓽ ꓙ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓚꓰ ꓥꓪ ꓢ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔ ꓥ꓿ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓛꓲ ꓙꓳ ꓟꓽ ꓛꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓣꓳ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓙꓳ ꓝꓲ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓥ꓿ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓘꓳꓼ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓥ ꓦ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓚꓱꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓙ ꓖꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓦ ꓥ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓶꓻ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓞꓲ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓦ ꓡꓱ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓥ ꓠꓴꓽ ꓖꓴ ꓩꓸ ꓫꓬ ꓥ ꓟꓲꓽ ꓕꓯ ꓢ ꓖꓶ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓔꓳꓹ ꓜꓲꓼ ꓡ ꓖꓶ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓒꓲ ꓗꓷꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓠꓴꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳˍ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓪꓴ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓦ ꓠꓲ ꓧꓳꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓒꓴˍ ꓟ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓧꓶˍ ꓟ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓱꓽˍ ꓟ ꓗꓪ ꓡ ꓞꓳ ꓣꓱꓽ ꓐꓱ ꓦꓲ ꓥ꓿ ꓦ ꓦ ꓡꓱ ꓔꓳꓸ ꓙꓳ ꓬꓲ ꓐꓲꓽ ꓟ ꓫꓱ ꓫꓱ ꓔꓲ ꓬꓲ ꓔꓬ꓾ ꓬꓲ ꓐꓲꓽ ꓟ ꓫꓱ ꓫꓱ ꓔꓲ ꓜꓽ ꓔꓬ꓾ ꓬꓲ ꓐꓲꓽ ꓟ ꓫꓱ ꓫꓱ ꓔꓲ ꓙꓲ ꓔꓬ ꓐꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓸ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓟꓽ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓦ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓽ ꓫꓸ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓰ ꓓꓴ ꓡꓰ ꓣꓱꓽ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡ ꓞꓳ ꓬꓰˍ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓥ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓘꓳ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓥ꓿ ผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ คนนั้นเป็นผู้ซ้ำอ่ะชีวิตใหม่ ꓬꓰ ꓥ ꓥ ꓢꓴ ꓟꓸ ꓒ ꓬꓰ ꓥ ꓐꓯ ꓥ꓿ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓣꓱꓽ ꓠꓬ ꓫꓬꓹ ꓟꓬꓱ ꓗꓷ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓡ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓥꓳ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓣꓱꓽ ꓡꓯ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓬꓰˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓦ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓙꓳ ꓡ ꓝꓲ꓾ ꓦ ꓗꓪ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓝꓲ꓾ ꓦ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓢꓶꓽ ꓓꓱꓼ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓥꓳ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓔꓲ ꓫꓱꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓠꓬ ꓪꓸ ꓡꓰˍ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓟꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓪꓴ ꓥ ꓮ ꓡꓲ ꓪꓴ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓐꓱ ꓶ ꓡꓰ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓟ ꓦꓲ ꓘꓴꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓙꓲꓽ ꓙ ꓟ ꓦꓲ ꓘꓴꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ꓾ ꓶꓼ ꓙꓳ ꓫꓱꓸ ꓙꓳ ꓟ ꓦꓲ ꓘꓴꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓕꓲ ꓒꓬꓽ ꓥ ꓠꓴ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓟꓴꓽ ꓙꓱꓽ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓒꓬꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢ ꓡꓲ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓬꓲ ꓶꓼ ꓙꓳˍ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳˍ ꓟ ꓜꓲꓼ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓙ ꓢ ꓓꓳꓽ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓢ ꓓꓳꓽ ꓓꓳ ꓡ ꓝꓲ꓾ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓞꓳ ꓙꓳˍ ꓟ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓘꓶꓻ ꓡꓶꓽ ꓓꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓔꓳꓹ ꓓꓳ ꓡ ꓥ ꓠꓴ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓝꓲ ꓔꓱꓹ ꓡꓰ ꓔꓳꓸ ꓔ ꓢꓲ ꓜꓲꓽ ꓠꓲꓹ ꓕꓶꓻ ꓕꓶ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓐ ꓡ ꓝꓲ꓿ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓔꓬ ꓟ ꓙꓵꓽ ꓠꓬ ꓦ ꓗꓪ ꓧꓪꓽ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓐꓱ ꓶ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼˍ ꓟ ꓶꓼ ꓤ ꓫꓱꓹ ꓤ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ꓿ ꓠꓴ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓓꓵ ꓗꓪ ꓓꓵ ꓔꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓟꓸ ꓖꓴ ꓙꓵꓻ ꓢꓲ ꓦ ꓡꓱ ꓡ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓐꓹ ꓐ ꓐꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓗꓳ ꓓꓵ ꓓꓰꓹ ꓖꓶ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓙ ꓖꓴ ꓟꓴ ꓘꓶꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓠꓬꓲ ꓐꓴ ꓢ ꓬꓲ ꓡꓲ ꓔꓯ ꓐꓹ ꓐ ꓤ ꓔꓲ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓙꓰ ꓢꓴ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓡ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓢ ꓪꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓗꓳ ꓓꓵꓽ ꓔꓲ ꓪ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓪ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲ ꓓꓳ ꓔꓲ ꓞꓲ ꓔꓲ ꓑ ꓙꓳ ꓝꓲ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓲ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓸ ꓥ ꓫꓸ ꓟꓳ